Лемковино, Лемковино, кличе з жалом в голосі наша премківска ластівочка. Чи то туга за їх попередничком і вчытельком, ансамблом Лемковина? А може жаліют за втраченым райом нашых дідів і баб, за рідном землом нашых предків, яку звали Лемковина? Лемковина, місце, де горы і лісы ся зеленіют, де в ріці студена і здорова вода плыне, а деревяны церкви о нашій завзятій вірі християньской припоминают. Але смотрте, ідут до нас гості. Тож то до Михалова гості з Лемковины ідут. Хор Зоря зо співом на гамбочках і пані Олена, певно з даякым вчыньом або добром новином. І з огньом, жебы нам лемківску ватру розпалити. Лем же де єст наша Мурянка? Чом з нима не іде? Де она? Де? Ні, та ж то не тота муряночка робітниця. Мы ждали на нашу артистичну Мурянку, уйка Петра Мурянку, нашого співака, поету і віщा лемківского, котрий заспівал бы нам піснь о шковраночку. Криком туга душу їсть. Шковраночку мій. Де єст мій, пташку дивный, уж не чутный над полями твій чудовый спів. На жаль, не буде го гнеска на нашій ватряной сцені, ани пісні о шковраночку. Та най нам хоц поспіват наш михалівскій шковраночок, што свою красну пісню несе по небі над нашым огниском, над нашом святом ватром. Фільм на конкурс Радия ЛЕМ.фм і Руской Бурсы. Хаштаґ Руска Бурса, хаштаґ ЛЕМ.фм, хаштаґ Амазон помагаме, хаштаґ Лемковина, хаштаґ Шковраночок, хаштаґ Мурянка. Дякую за обзераня фільму. Мам надію, же ся вам подабав.